Ditipu tau, buka ki beng, barangkali apa isina itu? Ada, kira sekali. Lain kali kalau orang tak nukenal, jangan ko kasi ki barangnu. Betul, saya ndak pernah dikasi begini, jadi ndak kutau apa-apa tau. Tentang anjing. Buka mi ini, ada ji videona kalau ini. Ah, pi gaya ni. Ndak, paling HP rusak. Ai, itu tehel. Iyo. Iya, apa nu nambe? HP-na. Ih, karena itu anjing. Tegel tu. Tegel. Buka mi. Kontol. Dapat kontol. Dah, aku busuk kontol je ngak. Sundala. Ditipu tau, buka ki beng, barangkali apa isina itu? Ada, kira sekali. Lain kali kalau orang tak nukenal, jangan ko kasi ki barangnu. Betul, saya ndak pernah dikasi begini, jadi ndak kutau apa-apa tau. Tentang anjing. Buka mi ini, ada ji videona kalau ini. Ah, pi gaya ni. Ndak, paling HP rusak. Ai, itu tehel. Iyo. Iya, apa nu nambe? HP-na. Ih, karena itu anjing. Tegel tu. Tegel. Buka mi. Kontol. Dah, apa kontol? Aku busuk kontol je ngak. Sundala. Supaya ada barang bukti ini kalau anu. Ndak ada tau, ah, dipatolo-toloi. Bak kono sundala, sundala, kalau kau ni. Sundala. Jadi napa yang pasikonna lah? Tegel. Aduh. Langsung.